Ciao gent, dal Fabio di Scola di Milanese. Incö hu pensà de legiv una poesia, una belissima poesia, cürta, ma tanto bèla, che hu truà, forse un cicinin trista, ma bèla, ve assicüri, de Alarico Zeni. Ma come semper ve inviti a iscrives al mè canal YouTube, Scola di Milanese di Fabio Fumagalli. Metì i like ai video se ve piasen e attivate la campanella, inscì ve riva la notifica, e fé cunuss el canal ai voster amis. E ve ricordi anca che sem sü Instagram, cercate Scola di Milanese, sü Facebook, sia come gruppo Scola di Milanese che come pagina Cabaret Milano 2000 Scola di Milanese. Insomma, sem un po' dapertüt, pensé che sem anca sü Telegram. Dunca, poesia, la s'intitola Cala el sipari. Una cumedia vera l'è la vita, un palcscenich avert, ti sü la scena. La part che t'è tucà a l'è un prugrama, la recita di volt un po' stunada. Te fé quel che te pòdet, quel che te sé. La recita l'è no anmò finida, però già se intravét na fin amara. Te turnet dent in l'umbria de la nòt, de ti resta nagòt, cala el sipari. Ciao gent, dal Fabio, però bèla la poesia, ma me racumandi, semper cul suris, eh? Ciao gent, a la prossima!